Hi! Welcome to BookBox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Zepo la zebro, de Urmila Ellapan. Zepo piediris dum longa tempo en la afrika savano por atingi lageton. Pro soifo li trinkis abunde kaj poste ripozis en la ombro de baobabo, kie estas malpli varme. Zepo provis endormiĝi, sed li sentis sin tre malkomforta kaj jukema. Jam dum tagoj etaj puloj kovris lian korpon. Li provis forigi la pulojn, svingante sian voston de unu flanko al la alia. Li provis forigi la pulojn, stamfante per la kvar kruroj unu post la alia. Li eĉ provis stamfi per la kvar kruroj samtempe. Li frotis sian tutan korpon kontraŭ arbotrunko. Li provis forigi kelkajn pulojn, lekante sian vizaĝon per sia longa lango. Sed ŝajne nenio funkciis. La puloj ne pretis foriri. Nenia svingado aŭ lekado, nenia frotado kaj stamfado povis forigi ilin. Finfine li estis tiom laca, tiom iritita, ke li rulis sur la grundo kun la piedoj supre en la aero. Sur alta branĉo de la dika baobabo li vidis du birdetojn. Ili estis tre bruemaj, signis per la okuloj kaj rapidis suben. Mirige! Ni fulmorapidis! Ĉu vi bone travivis tion, Pik? Certe, Pek, senprobleme. He, saluton! Mi estas Pik. Kaj mi estas Pek. Saluton! Ridetante iom embarase, Zepo ekstaris ree sur siaj piedoj. Saluton, estas plezuro vidi vin, mi estas Zepo. Vi estas kovrita de tiom bongustaj kaj allogaj puloj. Pik kaj Pek metis sin sur la dorson de Zepo. Bongustaj? grumblis Zepo. Mi estas plenplene infestita per ili. Mi ne sukcesas forigi ilin, kiom ajn multe mi klopodas. Ni tre malsatas, Zepo, kaj ni ege ŝatas pulojn. Ĉu vi bonvolus permesi al ni manĝi ĉiujn tiujn aĉajn bestetojn? demandis Pik kaj Pek. Certe, mi invitas vin tion fari, respondis Zepo kun ĝojo. La birdoj ekmanĝis. Ili kaptis la pulojn sur la vizaĝo kaj la kruroj. Ili formanĝis tiujn sur la ventro de Zepo kaj ankaŭ sur la dorso. La zebro ne moviĝis kaj lasis la birdojn kapti tiom multajn, kiel ili volis. Kaj finfine ili ĉiuj estis kontentaj. La zebro ne plu suferis pro la ĝenaj puloj, kaj la du birdetoj ĝuis tre bongustan manĝon. Multan dankon pro la kaptado de tiuj aĉaj puloj, kiuj estis sur mia korpo. Dankon, dankon! Ho, ni devas danki vin, ke vi lasis nin senpage manĝi tiujn jukulojn, tiujn pulojn. Kiam bestoj helpas unu la alian, kiel Pek kaj Pik helpis al Zepo, oni nomas tion simbiozo. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.